Ripeng rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa video-ona, dakemide nangchongmotgipa ripeng na·song knarangbo dakemna. Ripengrang dakemna 2025 bilsio anga je manderangkon dos dakama, namgija daka, kratcha·ata, mikchi ong·ata, uamangko na·simangko anga sakanti sakprakkon kemako bi·enga, dakemna na·song gisik ka·tong gimikchi angni kema ka·aniko ra·chakbo, angko kema ka·bo. Ripengrang mo dakemna 2025 bilside bon·na gita sienga. Dakemna tango 12 bajiode 2026 bilsi ong·aignok. Sakantinan namgipa bilsi ong·china aro tom·tomao Nokgipa an·chingko sakantikon dilangchina mo. An·ching 2025 bilsioba tom·tom ong·e an·chingko dilbaanina dingtangmancha Nokgipa Isolkoba mitela. Dakemna ripeng na·songkoba sakantiko mitela mo, angni kema ka·anirangko ra·chakgen ine anga chanchi mona kusi ong·a. Dakemna sakantinan namgipa bilsi ong·china. Sakantinan Happy New Years. Dakemna pilak name dongrimbo aro name an·chingni bilsi gitalko tom·tomao aro name suale somoirangko re·atbo mo. Iasan angni video-de, sakantiko angni video-ko sakchikgija bon·e nianigimin mitela, bye bye. Namgipa bilsi ong·china.